دروت ءُ درہبات شرپمندیں چاروک ءُ گوشداروکاں، من اسحاق خاموش۔ شرپمنداں، ما ءُ شما درست زانیں کہ نشہ چاگرد ءِ تہا چو شومک ءِ ریش ءِ وڑا شنگ ءُ تالان بوان اِنت کہ چاگرد ءِ ورناہاں یک پہ یکا ہلاس کنان اِنت، وران اِنت۔ بیایت، اے ورنا ءِ کسہ ءَ گوش داریں کہ ایشی ءَ نشہ چونیا زرتگ ءُ چی آئی ءِ سر ءَ۔ چی حال ایں؟ تو گڑا چہ کار ءَ چہ کار کنے دگہ؟ ہاں، وتی کار کناں، بازاری کاراں۔ بلے تو وتی جند ءِ واسطہ کنے؟ ہاں، واجہ۔ لوگ ءَ نہ دیئے؟ لوگ ءَ نہ، اناں۔ چوک چیچک سلامتی تئی؟ چوک ہستاں۔ ماشاءاللہ۔ تو گڑا دیر ایں، مطلب، اے نشہ کنگ ءَ ئے؟ جی، آؤ، چار پانچ سال۔ چار پانچ سال؟ آؤ۔ اچھا۔ تو اشی بھی۔ پیسرا چی کتا؟ تریاک واجہ۔ تریاک؟ آؤ۔ اشی ءَ چہ بعد پہ ڈائریکٹ ہمشی ءَ کپتے؟ کپتاں، آؤ۔ چتو اولی رند ءَ چونیا رد کپتے؟ اولی رند ءَ ہما نام گپتی من ہست، اچھا، چہ ایران اتکہ، چی میں بس انگو نیست کوڑا ہست۔ سائیکلا بدے گوں من۔ سائیکل وب برین ترا، سائیکل ترا۔ ہمے وڑی ءَ اے کار منی سرا کت نے یکی کتیں۔ رندا من تریاک نشو، ہمشی ءَ نشتی کوڑا شیپا کشے گوں، شانت کشے، شانت۔ انگہ گوشتی، اللہ نہ دازا بچا دلا۔ او۔ بعد نشہ کہ تئی دلا نیتیں، بعد تو علی کہ شانے انگو چیز کنے انگہ۔ شروع ءَ گڑا تئی مات تنا مردماں نہ زانتہ کہ تو کنگ ءَ ئے؟ اناں، شروعات ءَ اناں۔ تئی چوکاں ہوں نہ زانتا؟ اناں، شروعات ءَ نہ زانتگے، دیر تک زانتگے۔ تریاک ءَ بلے زانتا تو کنگ ءَ ئے؟ ہر چیزے بھی ماہ یا 2 ماہ تک ترا ہچ نسرینی۔ او۔ کنے نوکی نا۔ صحیح۔ ہچ پرواہ نہ چی نہ کن چونیا، بلے اشی کہ 2 ماہ بعد رند ءَ اونا پیشیں بھی۔ گڑا تکلیف کن۔ گڑا تو انو کار ترا ہر روچ کار رسی؟ من کار، اے یارانی کار، او رساں، شکریں اللہ ءَ، او بازاری کار رساں۔ او بازاری کار، ادا واڑے، اودا چی، من تنگہ شراں، منی مچیں شریں۔ من واڑ، او نام گے من گڑا، من دوشی من گپتگاں۔ اشت مشت کتا نہ۔ دوشی بے وقت اشت مشت کو، نیاتکاں دوشی پیسر من گپت کار چیزی من ہموداں۔ گڑا ترا روچے تو کار کنے، ترا تقریباً چیچو زر رسی، ہر روچ حساب ءَ، روچے؟ منی مردم، درو اچھی چینی مردم، اچھی وڑ وڑا آئیں۔ چیچو مطلب گیشتر، گیشتر چیچو دیں ترا؟ ادا گیشتر مردم چند ہزار دات کہ وہ اودا آپ آتی بتا، مثال ہے، آپ تنور ہی، او ہمے وڑا بازاری کار انت کہ جو انچی کار است، جو ادا سیٹ کن، اودا سیٹ کن۔ او۔ کاری تو کار کہتے ٹھیک ہے مردم جان، بلکہ گھنٹے یہ کار آؤ۔ او، بلکہ اشتے، 600 700 کلہ صوبی من گراں۔ صحیح۔ او، ضرور گراں، 600 700 کلہ۔ او، چیز من دار سنا تو سر، مردم ضرور لوٹی۔ او۔ دار سنا جو، سر دار سنا پدا کاری بھی۔ ان چو پیسرا اچھا ان کا داتا۔ تو لوگا مری آکرا ان، دروگ فائدہ نہیں، مری آکرا ہچ، بس نبی سامان نہیں۔ اچھا۔ او، ما گندیں وتی حالتا، مردماں گندیں، ہمے مردم کہ مارا ہچ نہ۔ او، ہمے مردم کہ ما چارتا، میں واسطہ چطوراں، ہمے مردم مارا سلام علیک تا، علیک داتا نا، نو ما حالت کہ اے مردم چطور بوتا؟ ہاں۔ مرسی اشی کہ یکی دومی اشی کہ گڑا تو سک یکی تابان بے، وہ دومی اشی کہ گونڈوی چوک موک یوڑیں چیز، یعنی سک بدن نگیگ کاں، مردماں سک گیگ کاں، یعنی بے اندازہ قضا یکی ضمیر اگاں زندگیں خیال کاں، بلے ما پلج بوتگیں۔ بلے اشی کہ گڑا وت درد کشتا و بزگی، بلے ما لوگ ءَ، ما نوشیں پلج نہ بوتگیں، بلے اشی کہ ہما ضمیر ءَ وتی کارداری نا۔ او، وتا بزگ کنے چیز کنے، شتریں، گونڈوی پادے پروشے چیزے، خبر کن، ما بوتگیں بلے ما اے وڑیں کردار نہ کتا۔ کاں او، کنگ ءَ ترا انچو کاں کہ ناکارہ کاں۔ او، یعنی انچیں مردمے بہ بیت، واجہے بہ بیت نا، تئی دیما کیت، تئی خیالا اے ٹیم تو پلجے نا۔ او تو پچ حساب انچو تو آ نہ پلجے نا۔ اے چران تو مشین نہ کنے۔ کہ شپا بے منی کا نہ وپتا شپا، تک ما حدیا تک گون تن تے پسیلا جن نہ وپس کنے، تک منا نہ برتگی کو، او تی بیٹھ کا نشتا نہ وپتا۔ ای گوارسی نشاد من پوشتا کنا کو کوشتا، آخر ہم کرے نہ وپتن کو، ادا نہ وپت تو ملانٹا ممدلی تنایا، تو ممدلی لوگا وپت تنایا او۔ پسیلن جنی ما وقت کے نشتگی۔ اچھا۔ انچو تک من کرے کوشیا۔ او۔ نہیں من کرا بوت سی کو، ما انچو یعنی کارا چی اتکن، پنچ شش نشت ادا اودا، واجہ ٹیم ءَ مچی نہ بوتن۔ تا بری گوں ایران ءَ من نشت، او ہمے وڑا جان دو تو نشتن گوں، ہمے وڑا تو سر، ہمے وڑا تو مردم برا، تو کم دے گوڑی بکتی نہ مردم وڑا۔ چین کتو گندے بری دیم گردن۔ تو کی بھائی کون نہ؟ ہاں۔ بھائی کو تو۔ تو زیبا۔ پر میں بات کر تو کار بکن۔ ما کا اگر کچھ مگان رو کنانی۔ چلے دیاں تو پدا چیز یہ زورے نہ زورے تو پدا ڈائریکٹ مردم کے نا۔ ڈائریکٹ پدا نام کی نا۔ اچھا۔ ایک ہاتھ یہ ورد کا۔ وہ 500 ٹکے کو، وہ 500 ٹکا کو اچھی کاراں کو۔ ہاں۔ یہ اسٹے گلی سے کار تو، اپنا کار ما بس شکر کرنا، میں کہتا بعد میں آپ نہیں نا۔ او، اپنی شتا کو۔ یہ چیزا بیار، برا چیزا بیار۔ یہ چیزا بیار۔ کا بیار۔ یا بیار، ہم سب بند بونے، ہمیں آ رہا۔ ہاں۔ آپ ہی کو اپنا نیست، نیست، یارے گو، آپ ہاتھ اوندا ٹانکی سر، آپ ٹانکی ورے نو ما باندا پوشی بندی۔ پوشی بندی کے دن، رہنا، اوڑا ندن گئے۔ گڑا تابان کا سک وجہ، اگر شمے وڑی مردمی بیتی، مردمی زری بزوری، بیتی شمے دستا بدان، او دا شما تو، بلے چی، ہمو مردم، انو یک کشورے بیا مت ترا برا، وا بشی بیا، نا۔ یہ غلط ہے۔ واجہ بیشک ادا اودا مردم لوٹی تو انو منا برے ما دل جما۔ او منا جست کنا منی داران تو دے ما پریشان ابا۔ ہمیشہ کہ تو اودا برے منی برات منا بے برات مردمی نہ زانا 20 30 ہزار کلا دا ما اودا واز ابا۔ یہ برک درد نہ وا۔ او۔ ان یہ برک تو مرو کو شترے۔ علاج ہے؟ مثال ہے او۔ او۔ انو ازو شی من برا۔ ازو منا چی کار تری چیز زانے ترا مردمی بچا کاری۔ تو مردمی زانے چیز کنے، اس کا در، در بی مردم کار کن۔ واللہ۔ ارے، نہیں، جان چیا نہ شودا؟ جان دی، اپلی گرما کا درو مانا آپا۔ زمستان نہ شودا۔ گرما کا درو چار مانا۔ ہفتہ ہفتہ مشودا پرواہ نہیں۔ انا، سڑان، ریش ما ملان۔ زمستان نہ شودا۔ نصیر گرما کا ریش۔ نصیر۔ نصیر آفتاب بھی اپنا۔ اچھا۔ نصیر دین آپ پیری ہے۔ تو اجے ہمیں وڑا من دار ریتا تکا، ہاں، بولتے مان جن نہیں۔ یہ چو آپ نہیں، غلام قادر۔ من چلے ادا ما تو بھی، من بلا، ما بلا علاج کرنا کلا۔ ارے تو کجا علاج کنے منا؟ تو منا عذاب کنے کنتے۔ آؤ، قسمی۔ آؤ۔ نو، تئی زن دل خوشی کہ من علاج ہاں، نہیں۔ او، انو تک مردم شہر چی اچو، انو بیزار ہیں، اصلا کی گپا لوٹے۔ چہ وتا نہیں، سجے بیزار ہیں، بیزار، اتی اتنی گپا لوٹے۔ ما شر انو ارادہ کتا۔ آؤ، یہ ما انو۔ بلے، ہاں؟ آگا منی نا شپ 2 بجے آگا 200 کل دستا بکشو باہا زور گرا ہوئے۔ چھٹے نہ زانے تیار ہیں، نہ زانے فوجیں دیما ہیں۔ جی۔ جی، جی، یا علی۔ ہاں۔ یہ چیز۔ دیکھ کروا لگ گئے، لگ گئے۔ بالکل۔ گڑا پچے آؤ دا زورگ جاگا، شپ پورا۔ آؤ، آؤ، زورگ ما دار۔ ادا نیست، برا، چین جت جوا، ادا مرستے۔ ما چین جت جو کجی۔ پادانیا؟ پادانیا، کی گاڑیا برا گو، تو شتے دیت ترا، پلانی، ما، اے، پلانی، یکی چین دازنی کی رو گائیں۔ ما ٹیکسی ترستا، سیمنٹ رانتا، دو سے رانتا، مردم باز ٹیکسی رو گائیں۔ ہاں۔ پادنی شپ نیم شکائی نی۔ او، ترس کائی نی، ہر جگہ کپتے کورا بوات۔ وقت ہے، چو آپ کو پریشان ہے، تو ترسا، مرسا، بھی چوشیں چیزی نہیں مانی چی۔ بلے اگر تپے چیزی کی انو گولی اثر نہ کن تمہارا۔ تپے چیزی کی شی تک، تک، وہ آخری تر درجہ کن، مرتے شتے، زندگ بوتے بوتے ہو۔ او، یکی، میں جن تو اچھی غیر ذمہ داری، اگر سرداری بھی، بھی سرداری، بلے ما نرویں گا موکے گوما منی جند و علاج نہ رو گو۔ ہاں۔ شاہ بی بی شی شاہ، بلے من چاری شی ہچ شافی شاہ اچ نزان اچ کے درد نہ وا۔ جاوید انو کجا اسٹائل ہے؟ جاوید دانے من زنی جاوید تلا، جاوید برابر جاوید یہ اسٹائل ہوتا کتا۔ قسمی، ہمیں چیز یار آبی وسرا ہوتا۔ اچھا کتا۔ لتی مردم دیکھو یہ غلط ہے۔ چون اترا وسرا بس نمیرانڈ جاوار یہ طریقے۔ بس ہمیں چیز غلطی شانی نہیں، ہمیں چیز شانی نہیں۔ ما ہمیں چیز شانی گنو جوار را را کوئی وسرا شی مار تام بول نہ ابر یک ما شی طلب تو انو کش چچو گھنٹہ بعد ترا شی طلب۔ یہ ہمشی نشت کے اوشتا تے کتا۔ اچھا۔ آج صاحب او۔ ان نشت کے بعد کا کتا۔ پہلے تو شیار مانی چی آورن گھر کی نشان چوچی شیار مامتین گڑا مردی۔ میں چین نہ کو نا۔ روچ میں گل 10 ہزار کس کا بھی بھی شما انو شیار آورن او۔ انو ما آورن شیار ما۔ کہ تو شے دیراں بلو، زیادہ زیادہ یا کہ بکشی گڑا 2 گھنٹہ گیشتر کم و باز پدا بکشی چاہے۔ آ وڑا نا کم و باز۔ بال سامان تے بازیں چیزیں گوش مارا۔ آو بال تو بی، بیش نبی نا۔ اچھا۔ یہ لازم لوٹاں کرتے ہیں۔ اتیو بلان شانتا گون۔ اچھا۔ کسی بار نہ پیدا کن۔ منا گون تو بتا۔ من دم بونو اتیو بڈکنا سے کوپک جتا۔ چی ما شانتا؟ شانتا وڑ وڑی چیز ما کسنا چیاں۔ مثلاً چی چیاں؟ ماشے تو ہر چیز دفعہ کے چنے آکوٹانی سرا تو برا بچ یہ گوارتے، اچی نشے آکوٹاں سجی لیڑی۔ تو نہیں، بلے وانگا تے اسکولا؟ ما تو ہم کلاس تے آتے با۔ چیچو وانتا تو؟ من پانچ۔ پانچ وانت یلا دو؟ آو۔ پدا چی کار کو تو؟ پدا ٹیکٹر شتا۔ تو بری ملکا گونتے تے پتے گوما؟ گوما آو دیرا ملکا سک دیرا گونتے کا۔ ملکا تو بعد ٹیکٹر پر شتاں گوں۔ آو۔ اچھا۔ پر ٹیکٹر پر شتاں گوں، ہمیشہ ٹیکٹر پر۔ دیوڑی بعد دریا۔ ہمیں بلے ما راستے، منا وہ تو کان زر رنگ گپ کن زر دیاں۔ زر چر دیاں، زر واسطہ ما علاج ہے گا۔ زر را پریشان مبے زر تر دیاں۔ سلائی بدے۔ زر تر چوری زر۔ بلے نو لاتی مردشن کو آ گوش من تر براں۔ ہاں۔ من دیندرا شتر لوگا شتر۔ بس۔ ای برا اودا زر تر مردمے۔ اودا تر ہوئے تو مردمے گوشے، ابے امی زر تو بدے دے۔ اچھا، آو تے آوڑا چیرا نہ کناں، مردم ابھی، ہچ، ما چی؟ تو ان گوشے شے تکلیف مکنے، زر سیدھے مشور دے۔ گڑا گولی چیزی طرح بدیاں نا۔ ہاں۔ بعد زر داتا کسنی گمی گولی نہ دات کی بعد وقت کس نہ کتا۔ شے اچھے اچ گولی نہ دات کی ما سر کل کپتگیں۔ آو۔ یہ بڑا بڑا۔ بودا کراچی ءَ؟ آو۔ کراچی ءَ آو۔ کہ وت علاج نہ بی، چو اے دگہ چیزانی وڑا، اگر تو مکن۔ علاج بی، علاج بی، ادا مردم، مات مردم، پدے بروتا، پدا روتی، پاد کے رو، علاج انگا شتری دا۔ آج صاحب ایک دکان۔ چون علاج کنے دا؟ تو چی ما کش علاج تو گولی، واپس گولی نے۔ مثال جیسا ترا واب نہ داں۔ شش ہپت روچا تو، یعنی، ترا ناگی کن شش ہپت روچا نا، شپا وابی گولی، یعنی، بزو سکون ہے کہ تو واب سجی شپا آگا مبے، واب بے، انچی گولی، پین درد دی، انچی گولی تو کہ، یعنی، درد بلی طرف ہے، بلی یکدم تر درد پہ مبی، سخت ناتائر مبے اندازہ۔ او، گولی بزو کم کی تو مشین پہ بے۔ او، نو، یہ چیز تر کنی کیا۔ او۔ گولی واب کپی دیگه ہمیشہ۔ بعد مردم، ما چارتا دوری، دیگه نشہ یہ پہ چیزا دوری، حالا دیگه۔ یہ سرا وال کنے شر، آ سرا وال کنے شر۔ دیگه چی چی نشہ بزان؟ نشہ، انو نشہ میں گولی، ترامادولی، میتادونی۔ او دیگه یکی دماغانی جن نامی وشینی۔ اما درمانی۔ کرش دیگری، کرسٹال دیگری؟ ہمیشہ یکینی کرش۔ چا یکینی؟ یکینی، او۔ در من ایشی کم چہ کمتریں، ایشی قیمت چی چکی؟ کمتریں، ایشی۔ نہیں، نہیں، تو کمتریں ایشی۔ اے نا، ایشی کمتریں، کمتریں، کہ یکی یا بیلی تو انو روچی چی چو رندا کرے؟ ما چونی، یعنی، سہ ٹیم ءَ تو بگر۔ سہ ٹیم ءَ۔ یک ٹیم بیا چین چکے؟ ما پرے پورا نشہ نہ کچی، آوڑا یک نہ نشہ نہ کچی۔ ما کار کو، چیزا برابر کی فرق ہے، ما آوڑا واسطے دینا۔ بلے ہمیں تو یک رندی زورے، یک رندی چین چکے قیمت؟ یک رندی صوبے سرے گی، میں گرانتری، ما صوبے سرے گی، صوبہ میں در کے پلچی۔ صوبہ کے میں پلچی در کے، ما گئے۔ صوبہ انچی ٹیم ما 200، 200 زورتا 50 شیشہ، 250، 300 انچی ٹیم با۔ یعنی 200 اے چیز با 200 کانا۔ بلے آوڑا تو دیکھ دانے کہ میں شیعہ مرچی 500 سال دے دی من کہہ رہا ہوں۔ گڑا آ طریقہ تو من جوست کا ملے، من دوری گڑا آ طریقہ منی واسطہ فائدہ تو نہیں نا۔ ہاں۔ مت سمجھ سکتی ہے، نو لگتے آوڑا تو، نو زر روتیں نو سامان نبی۔ آو، آ چیز نا۔ گڑا مت دے، گڑا مت ما وڑا سامان۔ ہسٹری میکر بلوچی۔